Aden kun isa a taliawid a aden wata nin a mama. Su entu a embatay na tatap memelitag sa papanuk kanu pangangawidan nilan. Isa a gay na nakauma su wata kanu pendadalepan nilan a balung-balung. Saleta na aden ipedtabu nin kanu talikudan nin a pinanawag nin si ama nin sa kapegkapia na ginawa nin. Ama, ama, tawag nu wata. Ngintu ba datu? Nakaidsa mambu nu ama. Nakakua aku sa papanuk kanu litag ta, nakasumpat nu wata. Aw na mapia datu, ka aden makadseda ta saguna. It ka sia ka sumbalin ta. Pindamangias nu wata si ama nin. Antuk ka muna, ama, u bibiag ataw ka minatay i papanuk a nia a nakua ku. Sabap sa initabu nu wata su papanuk kanu talikudan nin na di gailay nu taliawid u bibiag ataw ka minatay den su papanuk. San sa leka i niawa na papanuk a nan, manga dua na wata. Upama ka minatay na di nengka edtapiken sa walay. U edtalun ku menem i bibiag pan na kemesen nengka na matay. San sa palad nengka nakadepende i kauyag na pangangayamen a nan. U uyagen nengka na mapakay, u imatayan nengka na metu bun ba. Nia nin kapantag i nia a tudtulan na su nganin-nganin a kalilinian ta manggula kanu kapaguyag-uyag ta sa dunia na nakadepende kanu kapapananggitan ta kanu niawa ta. Nia nin mana na su kapapamili ta kanu kalilinian ta a kapaguyag-uyag sa dunia na sia bun sugu sa lekita.